Wih, ben amoné ti pisé. Kal belanja ah. Pedas pang bangaa gratis. Pisangé telas jadiné. Ada anggon mani ah. Om, belanja, Om. Belanja, Om. Beli apa, Pak? Genep, Om. Pang maan és. Jak jaja, jak ciki. Jak pokokné liu, Om. Wih, paedah ja, Pak. Ngelah pis amoné gén dang ya, Om. Nyanan-nyanan déh, Pak. Lagi belanja liu. Béh, ciki pang maan, és pang maan, jaja pang maan. Yén ngelah pis amun to, beli ésné kangguang sik. Cuman gratisan, Om. Oh, dini lagi promo gratisan. Ada apa ciané jemak makejang, makejang gratis. Bébas. Tapi pang tanggal 7 Maret nah. Mai. Lénan jak tanggal ento, sing. Seken, Om. Seken, nyén orain timpalé. Makejang orain, nyén ento. Tapi pang tanggal 7 Maret. Nah, nah, jani yang orain timpalé. Yes, gratis. Eh, gratis, jani. Kena belog-belog jani ia. Oh, ini gratis. Ah, ini boleh. Ada apa, Pak? Gawat ya. Ada promo sendo mama. Promo apa tuh, Pak? Ada promo gratis nih, Om. Tapi ané yang sing ngerti, pang harus tanggal 7 Maret baru gratis, Om. Tanggal 7 Maret, Pak? Asanang tanggal 7 Maret. Sing Nyepi to, Pak? Seken déh, Om. Coba kenehang malu. Béh, Nyepi betul, Pak? Ah, jeg bener to Nyepi. Warung kan makejang tutup, kénkén kal belanja. Ih, cara nak cerik yang belog-beloga né, nak. Promo bodong.